کافی زیادہ رش چیک کری رہے ہوسو، گڈیاں ہی گڈیاں اور موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل۔ کار شادی سی ہے، جس نی وجہ سے ایہہ سارا رش ہے اتھے۔ کار شادی ہویا تے رش تے ہونا ہی ہے۔ ہیلی کاپٹر فل ریڈی ہوئی چکے ہیں۔ دلہا اور اچھا نا، اے ہیلی کاپٹر فیر اپر چلی جاسی آسماناں پر۔ ہیلی کاپٹر تو اوپر آسماناں پر جائی رہیا ہے، عوام پیچھے گڈیاں پر آئی رہی ہے۔ بہت ہی خوبصورت سجاوٹ کیتی گئی ہے گڈیاں نی۔ پالک اور چوزا، نال ہی آیا چھوٹے بکرے نا گوشت۔ ویسے تساں اکثر سلاد تکیا ہوسی، اسی سارے کھیرے ہونے، پر اس نے وچ گاجر وی ساں کی نظر ایسی ہے، بند گوبھی وی نظر ایسی ہے، مولی وی نظر ایسی ہے، اور اس کے بعد کھیرا وی نظر ایسی ہے، اور نال ہی تساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری بریانی۔ مٹر وی پے ہوئے، گاجر وی پئی ہوئی، مولی وی پئی ہوئی، بند گوبھی وی پئی ہوئی، ہر ایک چیز اس نے اندر پئی ہوئی۔ کشمیری چاہ اساں پیساں، گلابی چاہ پیساں، اور تری اساں اپنی پکاساں۔ ماشاءاللہ جی، ٹیسٹ ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ہے۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی ایسے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ نظر پینی ہے اگے کنکے پر، تے کنکے پر صحیح پانی جمیا ہوا۔ پتہ چلنا اج راتی کورا بہت ہی زیادہ پیا ہے، نہ صرف کنکے پر صحیح پتہ چلی رہیا، بلکہ اساں کی اپنے گیٹا پر پتہ چلی رہیا کہ واقعی کورا بہت ہی زیادہ پیا۔ اے پانی ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی کسے چو چو جائی رہیا نیچے۔ نہ صرف گیٹا پر چو چو جائی رہیا، بلکہ کنکے پر وی صورت حال سیم ٹو سیم اسے طرح ہی ہے۔ کنک پوری سجی ہوئی ہے، اجے مسے مسے تپ نکلتی ہے، گھنٹہ 2 گھنٹے تپ رہی نا، تے پانی فر جیتا سکسی ہے۔ سردی بہت ہی زیادہ ہے، تے کورا پئی جانا، اے سردی اور دگنی ہوئی جانی ہے۔ بلی او دکھ جائی رہی نے شکارا پر، کوئی چوہا پورسی ہے، چھپو چھپ جائی رہی ہے۔ کی تے جائے چھپو چھپ جائے، تب سمجھو کہ واقعی بلی شکارا پر جائی رہی ہے۔ اور ساں کورے نا اندازہ اے تو بارش کرو ہے، پوری بارش سجی ہوئی ہے، تے بٹے وی میں نے سجے ہوئے پورے، اے ساں چیک کرو ہے۔ پورا بٹا سجیا ہویا ہے۔ اسی میں پلتا دساں تے تھلیوں سکا ہوا سی ہے۔ اے تکو، تھلیوں وی سجیا ہوا تے اے تے صورت حال اتھا ہے۔ تراں پانی تے بارشاں ہی نہیں ٹٹھا سی، جیسا بارش ہوئی سی ہے۔ باقی بکریاں بھی انتظار کری رہیاں کہ لنگ صحیح بہو ہے۔ جب مسیں لنگ بہیا سی ہے تے ایہناں سارا کھائی چھوڑیا ہے۔ ذرا رات پوری نیاں بھکھیاں ہونیاں، ایہناں تے اے کھانا ہی ہے۔ جیڑا اگلے دن اساں لنگ کپی تے اتھا سٹیا سی، او وی پورا سجیا ہویا ہے۔ اساں نے تھوڑا تپ اسی لگی کنے، فیر بکریاں باہیاں تے فیر بکریاں کھانا، اسے بیمار ہوسن۔ اسے تو اساں وی آنے آں کہ نہیں، نہیں باں۔ باقی گھنٹہ ایک چاہینا، موسم صاف ہوسی، علاقہ کلیئر ہوسی۔ فیر جے تاں اساں کی علاقہ صحیح کلیئرلی نظر ایسی اور گراں صحیح اپنا نظر ایسی۔ اور اساں پتہ وی چلسی کہ اساں جانا کدھر ہے۔ سورج ماما اور آستہ آستہ پکھی رہے، بس انہاں نے پکھنے نی دیر ہے، علاقہ کلیئر۔ گھروں اساں نکلی تاں آئی گئے آں اس ملوٹھے موڑے وچ۔ صبح نے ٹائم اتھا رش نہ ہونے نے برابر ہے، عوام اتھا آئی رہی ہے، اپنیاں دکاناں اور شاپاں کھولی رہی ہے۔ آج کل اتھا تاں میں تاں چار ہوٹل وی کھلی گئے۔ برگر تاں ملی رہیا سی، ہن عوام بوٹیاں وی کھائی سکنی ہے اتھوں۔ او سائیں کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ دعا۔ شاپنگ کری جلے ہو؟ جی ہاں۔ بازار میں پکھنا پیا ایسا ایسا۔ شہر بنسی ہے، اگے ماڑے لے اور دکاناں بنی رہی ہیں۔ جی ہاں، جی ہاں۔ بس ہن بینک آئی گیا نا، تاں پیسے نا رولا ختم ہوئی جاسی ہے۔ سٹورا پر جلنے ہیں جی، اساں ایک دو سو چیزاں چاہیے، اساں چینج ہونے رہنے۔ کدے بڑے استاد ہور اچھنے، کدے نکے اچھنے، فیر کدے اس تو نکے اچھنے۔ صحت پاک ٹھیک ہے نا؟ الحمدللہ، ساں ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ آنے اتھوں دکاناں پر ہر چیز ملی جانی ہے۔ انشاءاللہ، ہر چیز۔ اساں جیہڑی چیز چاہیے، وہ لبسی ہے؟ پکی گل ہے؟ ہر قسم کی لبسی؟ ہر قسم۔ چھوٹی، بڑی، رنگ چینج کرو۔ اتھے تساں کی ہر ایک ورائٹی ہونا، ایسا ایسا ملسی ہے، فاسٹ سروس اسٹیشن وی آیا، پیزا وی آیا، ادھر ویلڈنگ دی دکان وی آیا، فرنیچر تساں تیار کرانا، وہ وی ہوسی ہے۔ اس کے بعد اگر شادیاں بیاہ نا تساں کی کم کرانا، وہ وی ہوسی ہے۔ تے باقی تے ایہہ تاں چیزاں اتھے ہے ہی ہیں۔ میں پہنچی آیا تروٹا بازار۔ سٹارٹنگ ہی ماشاءاللہ ساں چیک کرو ہے، گوڑا گراں، تروٹا گراں، اور اے اگے نے تروٹا بازار۔ ماشاءاللہ رونقاں لگیاں ہوئیاں، ہن ایسا ایسا ٹائم گزری رہیا، عوام آئی رہی ہے بازارے وچ چاہ شاہ پینے واسطے اور گپ شپ لانے واسطے۔ ماشاءاللہ تروٹے بازار نیاں رونقاں بہت ہی پیاریاں جی۔ اساں اتھوں ٹرن کننا ادھروں کھبے۔ روڈ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری بنتی ہے۔ پاپا اور روٹیاں لائی رہے، پر اج اساں منڈے کھانے ہیں، روٹیاں نہیں کھانیاں۔ اور اے تروٹے گرائیں نی قدیم بن، جس نے پر تروٹے گرائیں نا نام پیا ہے۔ اے سٹارٹنگ پوائنٹ والی روڈ ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے۔ اور اے جنازہ گاہ تروٹے والیاں نا، اے پاپے ہوراں نیاں بکریاں جائی رہیاں، ہائے، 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 ہائے۔ فل دیسی ماحول اتھا پایا جانا۔ ویسے تساں کوٹھیاں تکنے رہنے ہو، اے دیسی ماحول چیک کرو ہے جی۔ سادے مکان، سادے لوگ، ہوئے ہوئے۔ اور اتنی سوڑی گلی۔ بڑی گلی ہے جی، اور اس طرح آٹو تک چلتی ہوئی ہے۔ پیاریاں رونقاں۔ ہر علاقے گاؤں نیاں رونقاں اپنیاں ہی ہوندیاں۔ پاپا اور لنگ کھڑی رہے بکریاں واسطے۔ آج کل بکریاں بدیاں ہونا، انہاں ہی پیراں ہی لنگ ہے۔ جیڑے بکریاں بھی، مڑے، مڑے، مڑے۔ قبرستان جتنے مدفون نے، اللہ پاک انہاں دی مغفرت فرمائے۔ اور ایہہ تروٹے نا، ماشاءاللہ، ہائی سکول، اس سکول نال کافی زیادہ لوکاں دیاں یاداں وابستہ ہوسن۔ نال ہی کوئی نویں بلڈنگ وی بنی ہوئی ہے ماشاءاللہ۔ ایہہ سکول وی ڈیولپ ہوئی رہیا آستہ آستہ۔ اتھا جیسے ہی ساں چھوڑا تو اتھا لگی جانیاں بریکاں، نال ہی جنگل، نال ہی سکول۔ اس جنگلے وچ دنیا نا ہر قسم دا جانور پایا جانا ہے، چاہے گدڑ ہے، چاہے شیر ہے، چاہے لومڑ ہے۔ اور ایہہ UK والے بنگلے ساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ایک سوں ایک پیارا بنگلہ ساں کی اتھا نظر آتی ہے۔ اور اتنے ہی خوبصورت انہاں پر ڈیزائننگ ہوئی ہے، اور اتنے ہی خوبصورت گڈیاں، اے تکو نا پراڈو تروٹے والیاں نی۔ جوں جوں اساں اپر جائی رہے ہیں، توں توں ویو اور پیارا ہونا جانا پیا۔ اساں پہنچی آئے ہیں بھٹھی گرائیں وچ، کافی زیادہ رش چیک کری رہے ہوسو، گڈیاں ہی گڈیاں اور موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل اور بندہ ہی بندہ ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اصل وچ دانی بھائی ہوراں نے گھر شادی سی ہے، جس نی وجہ سوں اے سارا رش ہے اتھے۔ گھر شادی ہویا تاں رش تاں ہونا ہی ہے۔ کافی زیادہ عوام دوروں دوروں آئی رہی ہے اس شادی پر۔ تاں اساں کی انوائٹ کیتا سی، میں کیا نا شادی پر ایساں، اساں لازمی ایساں، ضرور شادی پر ایساں۔ اونچائی پر تساں ڈڈیال سٹی نا ویو چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت ویو۔ اتھوں اساں کی پورا ڈڈیال سٹی نظر آئی اچھنا۔ ڈڈیال سٹی نظر اچھنا، بلکہ منگلا ڈیم نا ویو اتھوں آئی جانا ہے۔ پاپیو کیا حال ہے؟ الحمدللہ جی۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک جی۔ آئی گئے او؟ بالکل جی۔ 10 بجے آئے ہو، 9 بجے آئے ہو؟ نہ، جھوٹ نہیں مارنا جی، 12 بجے نے آئے۔ 12 بجے نے آئے ہو؟ میں بھی 12 بجے پہنچے یہاں تے۔ نہ، نہ، چاچا پہلے آیا، وہ دسنے۔ ہاں۔ سو، سو، صحت پاک ٹھیک ہے؟ اللہ نا بہوں شکر ہے۔ اج موسم پیارا نہیں؟ ہاں، چلو، اج بہتر آ۔ اج بہتر آ نا؟ دھوپ نکلتی ہے جی۔ اور کافی زیادہ پاپے آئی چکے ہیں سارے۔ السلام علیکم، السلام علیکم۔ چاچا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ آنے سرگی سو کرائی ہے؟ آنے سرگی سو کرائی ہے؟ سرگی؟ ہاں، ہاں۔ افطاری نا ٹائم تو کونی سی جا، روزے نا تو نہیں سی۔ ذرا سرگی خالی روزیاں چ ہی ہونی ہے، ویسے کونی ہونی۔ ویسے کونی۔ میاں صاحب، اے کیا بنا؟ میاں نا پوچھو، 11 بجے اٹھنے دینا، انہاں کولوں کسے پوچھنا۔ اے راتی 11 بجے اٹھنے، دیہاڑی 11 بجے نہیں اٹھنے، راتی 11 بجے۔ اے سامان والے راتی کنیکشن لانے نیٹاں نا۔ ذرا جسا نیٹاں دی ضرورت پے، بندہ لائی گھننا نا۔ اور حسن بھائی، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، تساں سناؤ؟ صحت پاک ٹھیک رہنی نا؟ لیٹ کیوں آئے ہو؟ اساں سرگی نے آئے ہوئے آں، آنے۔ میں لیٹ ہوئی گیا، اسے بس آنا۔ اور میاں صاحب، تساں سناؤ، صحت پاک ٹھیک ہے؟ میں اجے بھی آنا، جلدی آئی گیا۔ کیا آخنے ہو؟ نہ، سدے نے مطابق لیٹ آئے ہو، باقی تو جلدی آئے ہو۔ سدے مطابق لیٹ آیا؟ سدا 8 بجے نا سی، آن پجیا۔ نہ، 6 بجے نا سی۔ او سدے نے حساب نال واقعی میں لیٹ آیا ہاں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بچے پاپڑ کھائی رہے جی۔ انہاں دیاں ورائٹیاں آئی گئیاں، موجاں کری گئے بچے۔ پاپا جتھا ہوسن، بچے موجاں ہی کرسن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، مبارکاں ہون۔ ویلکم ماسی جی۔ ہور سناؤ، بھئی بڑا وائٹ وائٹ ہے۔ بس ڈریس سیم ہے سارے پاپے۔ چاچا جہانگیر آیا تھا وائٹ، تو چاچے کی تے نہیں چھوڑی سکنے بھائی۔ چاچے کی جیکٹ پواؤ نا۔ چاچے نا، پر جیکٹ لبھی کونی سی۔ لبھی کونی؟ کیا آخنے ہو؟ کیا پتا۔ سپیشل بنوانی پیسی چاچے واسطے۔ بنوانی پیسی، کیونکہ تھوڑیاں زیادہ تھوڑی ہیوی ہے نا۔ ہاں، چاچے نی ذرا باڈی ہے نا جی۔ جی، جی۔ تے کیا معاملات ہے، بندے سارے آئی گئے؟ بس آئی گئے۔ میں لیٹ ہوئی گیا پھر۔ نہ جی، ماسی جی۔ ٹائم پر آیا؟ راشد ہمیشہ دیر سے آتا ہے۔ ہائے، ہیلی کاپٹر ریڈی ہوئی گیا، سٹارٹ ہوئی گیا ہیلی کاپٹر، بس ہن اس ٹیک آف کرنا ہے جی۔ دلہا میاں ہن لگے اسنے، او اس ہیلی کاپٹر ہی بیسن، پھر جاسن ہالے وچ۔ کتنیاں کروڑاں سا ہیلی کاپٹر گھندا ہے؟ اے ہیلی کاپٹر جناب، اے ہن کتنے کروڑ دساں جی؟ جتنی چھوڑی سکنے، چھوڑو۔ نہ، نہ۔ اپنی گڈی لیا سی۔ چلو، اس طرح وی سین کرنے آں، اساں کی پیارا لگی رہیا سی۔ اے شادی اے، اے برات ہے، ہیلی کاپٹر والی برات۔ ہیلی کاپٹر فل ریڈی ہوئی چکیا آ۔ پکھا اس نا چلی پیا ہے، بس ہن اس ٹیک آف کرنا ہے۔ دلہا ہن اچھنا، اے ہیلی کاپٹر پھر اوپر چڑھی جاسی آسماناں پر۔ ہیلی کاپٹر تے اوپر آسماناں پر جائی رہیا۔ اوپر بوٹیاں نے پیچھے نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ عوام پیچھے گڈیاں پر آئی رہی ہے۔ بہت ہی خوبصورت سجاوٹ کیتی گئی ہے گڈیاں نی۔ فرنٹ پر بلیک گڈی اور اس توں پیچھے وائٹ کلر وچ گڈیاں جائی رہیاں۔ ماشاءاللہ، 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 ڈڈیال آلیاں براتاں نی ایہہ رونقاں ہونیاں آں کہ انہاں نی برات بہت ہی تگڑی ہونی ہے۔ اک سو ایک مہنگی گڈی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ پتہ ساں چلی رہیا کہ کنڈور آلیاں نی گڈی جائی رہی ہے جی۔ واہ پاپے، کیا ہی بات ہے۔ کنڈور جیڑا نا دلیراں نی دھرتی ہے جی۔ ہاں ہاں۔ بالکل۔ اسم؟ او لکھیا ہوا اے نا۔ پاپا ٹھیک بانے؟ ہاں۔ ہاں، نہیں تو سب پکا بولنا سی اے۔ میں بالکل بولنا سا، ٹھیک بانے پہ دیتا سب ہوا۔ کنڈور ہونے ہو؟ جی، الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، ساں چیک کرو، جنگلاں وچوں اے گڈیاں جائی رہیاں جی اگے۔ بہت ہی خوبصورت ویو۔ جہانگیر بھائی، جی، جی۔ جیڑے ساڑے پنج گراں ہیں نا، جی۔ بٹھری ہوئی گیا، درونی، صحیح ہے۔ اچھا، حویلی، پھر اپنا گوڑا، سچان۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اے جیڑے سے نا، اے سارے جیڑے بندے سے نا، اتھا اکٹھے ہونے ہونے سے۔ بنی پھر، ترٹے نہیں پھر۔ ترٹا جیڑے ساڑے ہوٹل نہیں سے ہونے، ہاں۔ اتھا بڑی رونق ہونی ہوندی سی۔ ہاں۔ پھر اس نی رونق جیڑی ہے نا، او گھٹی اتھوں ہی ہے، جس لے پلاٹ اسٹیبلش ہویا نا، ہاں۔ تے پھر پلاٹ چوک ہی ہوئی گیا۔ ہن جیڑا وی بندہ تھیا، اتھے ہی جانا۔ صحیح گل ہے۔ ہاں۔ تے ساڑا جیڑا نا، اتھے ہر قسم نا شغل میلہ جیڑا سی، اتھے ساڑے رونق سی۔ جی، بڑی رونق ہونی سی۔ صحیح گل ہے۔ ہر بندہ بٹیریاں آلا، ککڑاں آلا، کتیاں آلا۔ ہر بندہ اتھے۔ اتھے بہنا۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے، گل ہے، کوئی بھلیاں دو دی ترٹے نہیں، بھلے باری باری، او بڑی بہت ویلیو سی، بڑی۔ جو اتنا رش ہونا سی، تے ہن کونی، او چیز نہیں رہی۔ جی ہاں۔ THQ ڈڈیال اچ اس ویلے میں آئی چکے ہاں۔ گڈی میں لائی ہے پارکنگ ایریا وچ۔ میں جسے ہاسپٹل وچ اپنا چیک اپ کراساں، کوئی صحت ماڑی خراب سی ہے۔ جانیاں جانیاں اتھوں چیک اپ وی کرائی کننے آں ذرا، جے اپنے تحصیلاں ہسپتال ہے تے اساں ہور کدھر کیاں جانا؟ ٹیسٹ جیڑا اساں کرانا، او اتھوں ہی اساں کرانا ہے۔ ماشاءاللہ، اے ساڑے ڈڈیال نا بہت ہی بڑا ہسپتال ہے۔ اور صبح نے ٹائم تساں تکی کنو گیدرنگ نی صورت حال کہ کتنا زیادہ اتھا رش ہے۔ اے اتھا چھوڑا تساں، اتنا زیادہ رش ہونا کہ اتھا بندہ پیر نہیں رکھی سکنا ہے۔ اچھا، صبح نا ٹائم ہے، اے ہے کہ رش جا گھٹ ہے۔ ہسپتال نا احاطہ بہت ہی بڑا ہے۔ اے پار تساں کی بلڈنگ نظر آئی رہی ہوسی ہے ملت سکول نی، اور اے تک پار تساں چیک کرو، مسجد، پیاری مسجد ہے اور بلڈنگ بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے۔ اے ہے، میں چلو تساں کی ڈڈیال سٹی وی نال چیک کرائی ہونا ہے۔ برات آئی گئی ہے واپس۔ ماشاءاللہ، بہت ہی تگڑی برات، بہت ہی تگڑی برات۔ ڈڈیال آلی برات نی، میں کیا ہی بات ہے جی، کنگ آف کنڈور۔ ہن سین اگلے ہوسن کھانے نے۔ عوام علاقہ بیٹھی ہے اور کھانے کری رہی ہے انجوائے، ماشاءاللہ۔ طارق صاحب، کیا حال ہے؟ ساں وی آئے ہو؟ بڑا اوکھا جا میں پچھانتا ساں کی۔ اللہ نا شکر۔ ساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے نا؟ بندے نہیں پچھاننے کے، او دو ترے۔ ذرا جرسیاں لگیاں ہونے، ٹوپیاں لگیاں ہونے۔ میں نال آخیا طارق صاحب ادھر کدھر ہے؟ پر ایسے بس چلو جی، ڈرائیور سوکھا۔ بندے ہو۔ آئی گیا۔ ہاں۔ جی، جی۔ ٹھیک ہو گیا جی، ماشاءاللہ۔ اے ڈرائیور پاپے۔ اے اساں آئی گئے آں گڈی کنی تا اپنی۔ کھانا شانا تا اندر عوام کھائی رہی سی ہے۔ اور ٹیبل ریڈی کری رہے۔ پورا ٹیبل تا استاد ہور دروازے نے سامنے بیٹھے نے۔ ہاں۔ کاپی کنی تا ہے۔ او کیا آخنے استاد ہور؟ ہاں جی، استاد رانے تا دیو۔ بل ادا کرو اتھے۔ اچھا، دینا وی پیسی اتھے۔ کڈو نا۔ کری لیو بسم اللہ۔ کس نی؟ جلیبی نی؟ ہاں، جلیبی کھانی ہے۔ نہ، نہ، کون کھادی ہے؟ سو کھاسو؟ چاچا کدھر گئے ہمارے؟ چاچا اندر گئے۔ صحیح ٹھیک ہو؟ کھانے ٹھٹھے ہو سب۔ صحیح ٹھیک ہے۔ چاچا تہاڑا جڑا نا۔ اے کچھ کرنا پیسی، لازمی ہے۔ اے ضروری ہے۔ اے سارے جان دینے، کہنے او کہانی نہیں ہے۔ اجازت نہیں ہے۔ تو جے میں گیا اٹھیاں تو پھر بندے تو نہیں پچھے رکھے ہوئے نے۔ اوئے ہوئے ہوئے، اے سیکیورٹی گارڈ ہے، اے سا جان نہیں دینا۔ اگر میں سا گیا تو انہاں بندہ پچھے کوئی اساں نے بھیجنا ہے۔ ٹکٹ کنا پیسے اندر جانے سے؟ ہاں، اساں کون پوچھنا جی، اپنے گاؤں وچ اساں آیا۔ اساں مڑنے آں فیر انشاءاللہ۔ ٹیبل لگی جاتا فیر اساں کی جگہ نہ ملے۔ ماشاءاللہ جی، سارے پاپے اتھے اپنے بیٹھے آں، سب جاننے پچھاننے والے۔ اک ہے بندہ کوئی سینٹر والا، اوپرا اسے لگی رہیا، باقی سارے اپنے ہی آں۔ استاد جی، ویسے ہی تکیا ہویا لگنا؟ اے یار میرا جڑا نا، جنگین نے ولاگ وچ آنا جانا۔ ویسے اج تا برات ہیلی کاپٹر والی، تا انہاں جڑی برات سی نا، او اونٹھاں والی سی ہے۔ اے وہ پاپا ہے نا؟ پالک اور چوزا۔ تے نال ہی آیا چھوٹے بکرے نا گوشت، کھاسو تے ماشاءاللہ مزے کرسو ہے۔ اے چھوٹے بکرے نا گوشت ہے ماشاءاللہ، بوٹیاں سوئی سوئی چیک کرو، چھوٹیاں چھوٹیاں ماساں والیاں، ہڈی وچ ہے ہی کونی ہے۔ اساں لوا بکرا لوڑیا سی ہے تاکہ عوام کی ہڈیاں چوبن نہ۔ سارے بکرے جڑے تیار کیتے گئے نے، لوے بکرے نے کیتے گئے۔ بہت ہی پیارا سلاد۔ ویسے سو اکثر سلاد تکیا ہوسی، اسی سارے کھیرے ہونے، پر اس نے وچ گاجر وی ساں کی نظر سی ہے، بند گوبھی وی نظر سی ہے، مولی وی نظر سی ہے، اور اس کے بعد کھیرا وی نظر سی ہے، اور نال ہی اس نے کوئی جی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری بریانی۔ مٹر وی پے ہوئے، گاجر وی پے ہوئی ہے، مولی وی پے ہوئی ہے، بند گوبھی وی پے ہوئی ہے، ہر اک چیز اس نے اندر پے ہوئی ہے، اور بوٹیاں تو ہے ہی ہیں۔ او صحیح لونیاں پیسن ہے۔ اے سب اساں چھوڑیا ہے۔ میں دوروں سو آئے ہوئے۔ اساں تو اے دکھنے کولے نے۔ میں کھانا پیا بھائی جی گائراں۔ ٹھیک ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ایت کی نو؟ اساں ساری لائف سا ساری بناؤ ہے۔ ایت کی نو؟ کتھوں آئے ہو تساں؟ اساں اے ترٹے تو، اپنی نئی آبادی تو۔ میں سمجھا او ترٹے سو آئے ہو۔ نہ، نہ، اپنی نئی آبادی۔ آ دو آئے ہو۔ ہاں، ہور؟ کتنا ٹائم لگ جانا اتھے تھاچنے جیاں؟ میں لگی جانا کوئی 5، 10 منٹ۔ 5، 10 منٹ لگی جانا۔ ٹھیک ہوئی گیا جی، ماشاءاللہ، گڈ ہوئی گیا۔ سویدھا دینی ہوئی جی، سمے۔ اساں او کھیری۔ ٹھیک ٹھیک ٹھیک۔ تکیا ہونے کونی؟ جی جی، تکیا ہے، تقریباً جی ملاقات ہوئی گئی سو۔ ٹھیک ہے جی۔ خواہش پوری ہوئی گئی دلی۔ کھاؤ نا۔ نہ جی، مہربانی۔ اساں منگوایا سی، اساں نسی جلے ہوتا ہے۔ چلو اساں کھانے آں فیر۔ کشمیری چاہ ہن اساں پیساں، گلابی چاہ پیساں، تے اور تڑی اساں اپنی پگاساں۔ میاں صاحب وی آئے اسپیشل کنڈور سے۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ تڑی شڑی لیسی؟ کٹو مارو نا، ٹیسٹ کری تے باہو، اساں کوئی ایسا نہ کرایا کرو۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ جی، مزیدار۔ مزیدار ہے؟ چینی شینی پے وی نا؟ سب کچھ پیا۔ ہاں ہاں۔ پستے وغیرہ وی پے ہوئے؟ پستے، بادام وغیرہ سارا کچھ۔ ہاں، گڈ ہے یار۔ اساں وی کپ چانے آں۔ شوق پورا ہوئی گیا۔ ماشاءاللہ۔ چلو جی، اساں بھی کپ چانے ہیں، اساں بھی ٹیسٹ کرنے ہیں اس چاہ کی۔ ماشاءاللہ جی۔ بس کرو جی۔ رنگت تو بہت ہی پیاری ہے سی۔ باقی ہن اساں پیساں تے پھر اساں پتہ چلسی کہ اے کیسی ہے۔ ٹیسٹ تو ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ہے۔ باقی اساں چاہ پینے آں تے پھر نکلنے آں اگے کریلی سائیڈ۔ واپسی ہوئی چکی ہے گھر۔ اس ویلے شام نا ٹائم ہے، کوہرا ہن دوبارہ پئی رہیا ہے۔ اور اساں کی کلیئرلی نظر آئی رہیا ہوسی کہ دھند کافی زیادہ اس ویلے پئی چکی ہے۔ اے جا شام نا ٹائم ہے، جو جو رات گزرسی نا، اے دھند ہور زیادہ ہونی جاسی ہے۔ لائٹاں وی تساں کی اکیاں دکیاں ہی بلنیاں نظر اچھنیاں ہوسن، کیاں کہ بجلی تاں ہے کونی ہے، اور نہ ہی اے دھند چ نظر اساں کی آئی رہیاں۔ انہاں دیہاڑیاں کافی زیادہ سردی ہونی ہے، اور اس وجہ سے اساں وی بندوبست کیتا ہویا، ٹوپی نا، جرسی نا، تاں ویسے اساں وی کونی پانے آں۔ تاں باقی اج نی ساں ویڈیو تکی، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف کرے، تاں بہت جلد ساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔